Sagrario. Hola. Esta muyer chámase Sagrario. Sí. Chámaste Sagrario. Chámome Sagrario, sí. ¿Ónde tamos, Sagrario? Estamos en Esperadeiro. Esperadeiro, que ye un barrio. Ye un barrio del Mercado. ¿Del Mercado? Sí. ¿De qué llugar? De Corporales. Este pueblo chámase Chámase Corporales. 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 Estamos en Cabreira. Cabreira. Tamos en Cabreira. Sí. Sagrario ñacieu Nació el 35 de junio. Nesti llugar. Ah, sí, nesti llugar, el, ¿cómo se llama? Espera, a ver si me acuerdo. Octubre, 35 de octubre. En Corporales. Corporales. Cabreiresa. Cabreiresa. De pura raza. De pura raza. De pura raza. Tamos sintiendo falar el cabreirés. Sí. Pa un asturiano como you, ye como tar falando con la xente del mieu llugar. La xente ya vieja, ya vieja, claro. Con los viellos. Con los viellos. Con los viellos. Los que ya se han muerto. Falamos igual. Muchos, muchos. Tamos mui lluenxe, pero mui cerca. Mui cerca, unos. Pero mui cerca. Sí. Somos primos y hermanos. Primos carneiros. Primos carneiros. Porque decimos ye. Sí, neste llugar, ye, este dice llugar, ye. Uvella. Uvella. Xato. Xato. Fogaza. Los que comen las ovellas. Llobos. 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 Trabayar. Trabayar. Tirar, arar. Pa arriba y pa abaxo. Pa arriba y pa abaxo. Tira el ganao pa arriba. Prieto. Prieto es negro. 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 Branco. Branco. ¿Eh? Azul. Ponte pa este llau. Ponte pa este llau. Vamos pa aquel llau. Pa aquel llau. Pa aquel llau. Ye mui guapo sentir falar contando un cuento. Que sí. Ese que vas diciéndome lo que tengo que decir. El gallo. No, l'outro. Llobo. El del llobo. ¿Cómo ye? To padre fue a llobos. Foi. Matóulos todos, todos. Matóulos. ¿Ónde los metió? Non sei. Nuna ventanica. Nuna ventanica. ¿Con qué los tapóu? Tampouco sei. ¿Con una? Con una farramica. Con una farramica. Dixo la zorra, cuando éramos a sopros. Uf, y a sopros. Y el que primeiro enseñara los dientes, que había que dir con ella a cagar y a mixar a la boreal. Da gusto sentite falar. ¿A que sí? Non se puede perder esta manera de falar, ¿eh? No, yo la pierdo. Non se puede perder. No, porque voy a León y pa decir una bien digo 14 mal. No, mal no. En cabreirés, como tien que ser. Sí. Hai que contanos el cuento del llobo, del gallo que foi a la boda, ah, el del gallo que foi a la boda. Gallo, sí. ¿Cómo ye ese cuento? Uy, es muy largo. Ye llargo. Ye llargo. Vamos, tenemos tiempo. Sí. Una vez iba el gallo a una boda, invitólo a una boda, y llevaba fame. Y dixo él: "Si pico, barro el pico. Y si non pico, tengo fame". Cuando picóu, picóu, barróu el pico. Cuando nesto foi por camino para allá, y unas malvas. "Malvas, limpiaime el pico. Si no, non puedo ir a la boda de mi hermano Periquito". Limpiaime el pico. "No". Más alantre encontró una ovella. "Ovella, come las malvas. Las malvas no me quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". "No". Más alantre encontró un perro. "Perro, come la ovella. Que la ovella no quiso comer las malvas. Las malvas no me quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". No. No. Eso ya lo hice mal. Primero tiene que ser el lobo. "Lobo, come el perro. Que el perro no quiso comer la ovella, y la ovella no quiso comer las malvas, las malvas no me quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". "No". Más alantre encontró un palo. "Palo, dale al lobo. El lobo no quiso correr el perro, el perro no quiso comer la ovella". La ovella. "La ovella no quiso comer las malvas, las malvas no me quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". "No". Más alantre encontró un llume. "Llume, quema el palo. Que el palo no quiso dar al perro, el perro no quiso correr el lobo, el lobo no quiso comer la ovella, la ovella no quiso comer las malvas, las malvas no quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". No. Nada. Más alantre encontró agua. "Agua, apaga el llume. El llume no quiso quemar el palo. El palo no quiso dar al perro, el perro no quiso correr el lobo, el lobo no quiso comer la ovella, la ovella no quiso comer las malvas. Las malvas no me quisieron limpiar el pico para ir a la boda de mi hermano Periquito". "No". Más alantre encontró un burro. ¿Dónde íbamos? Un burro. Agarraba y besaba el culo. Ai, sabíalo, porque este cuento contábamelo mi abuelica, mi abuelica tamién lo cuenta. El cuento es así, después sigue el cuento, que apague y que... Alza el rabo. Y ves el ¿Dónde íbamos? El burro. Alza el rabo. Y ves el culo. Sagrario, da gusto sentite falar. Da gusto sentite falar. ¿A que sí? Yes la muyer de Moisés Liébana, sí, Botas, gaiteiro, gaiteiro famoso de Corporales. Corporales. Vamos conocer a Moisés y al sou amigo, que ye Domingo. Domingo. ¿Vamos conocelos? Vamos. Vamos. Vamos.